Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga, aka nonaigake otimaganira Camiseaku, maika nonkantaigakempira, pokaigakempi aka oniaganira maani, Megantoni en vivo. Irorotari maika nonkantaigakempira oka koneatakogetanankitsirira maika aka Megantoniku. Ogari municipalidad ashi Megantoniku okematsatanakero antakerora okyaenkarira ogiatakotanakenkanira oka normativa, ashi ompakenkanira koriki oneakotakempara maganiro otimaganira centros poblados, kañorira Camiseaku, Nuevo Mundoku, Nueva Luzku, Miariaku, ontiri Puerto Huallanaku. Vamos a entregar cheque simbólico por 3 meses, señores. 3 meses para que usted también cumple funciones como alcalde elegido democráticamente en su jurisdicción como corresponde, ¿no? Hoy también a ustedes también asumen la responsabilidad como alcalde centro poblado, coadyuvar nuestro esfuerzo. Nosotros como municipalidad vamos a seguir trabajando unánimemente entre ustedes como centro poblado. Son cinco centros poblados que está reconocido dentro de nuestro distrito. En calidad como alcalde de centro poblado, capital del distrito, es la primera vez siempre que se va a coordinar siempre con el alcalde, también con su junta directiva, también con los regidores, que siempre vamos a trabajar juntos este año. Nosotros queremos participar en esta gestión para que gestión que se lleve mejora para nuestro distrito. Muchas gracias. Primeramente, agradecer a nuestro alcalde, señor Ríos Sebastián, por este acto, ¿no? De mostrar la amabilidad de poder trabajar desde adelante con su centro poblado. Y lo que pedimos a él es que coordine con nosotros para caminar juntamente y lograr el objetivo que anhelamos. Ogari niagantsi ashi maganiro oka koneatakotanankitsirira, maika pagaveake pineakerora ariorika viro pineakotakempari bono 600 soles. Impimantakera itinkami gobierno nacional. Iketyo neakoigankitsine programas sociales Juntos, Midis Contigo, intiri Pensión 65, gatavageiganaatsirira. Bono 600, Grupo 1. Hogares con miembros empadronados en programas sociales. El Grupo 1 está conformado por los hogares en situación de mayor vulnerabilidad y cuyos miembros ya están empadronados por el Estado. Se trata de los hogares con usuarios de los programas sociales Juntos, Contigo y Pensión 65. Este grupo cobrará desde el 17 de febrero y tendrá dos formas de pago. Depósito en cuenta del Banco de la Nación. Los usuarios de programas sociales recibirán el bono 600 en la cuenta bancaria donde reciben los subsidios del Estado. Para retirar el bono, se recomienda acudir a los cajeros automáticos y agentes Multired. Carritos pagadores. Los carritos llegarán a los domicilios de los beneficiarios mayores de 80 años, afiliados a Pensión 65 y que viven solos. La visita se realizará cumpliendo todas las medidas de seguridad. Recuerda que el bono 600 solo se entregará en las zonas con nivel de alerta extremo de contagio por la COVID-19. Para saber si tu hogar es beneficiario, solo ingresa a la página bono600.gob.pe o llama a la línea 101 y recibirás toda la información que necesites sobre los grupos y las fechas de pago. Infórmate fácilmente, sin necesidad de ir al banco. Inaegira kamagutakoigirorira ovegagagetanakara ashi municipalidad Megantoniku, iriroegi kantani yamenakoigakerora tyara onkantagetanakempara. Maika noneakagaigakempiro viroegi agakotenkanira omaraagetanakera nia aka kamatikya Urubamba. Amaagetapaake omarapageni inchato. Okañotantakarira maika ontitari otarankaagetanakera anta otimaganira Quillabamba. Maika aka Camiseaku omaraatapaake, irorotari maika kamagutakoigirorira inaigake kantani yamenakoigakerora. Maika oka viernes, DRE Cusco iragavakeri alcalde tinkamitirorira Megantoniku, ashi iniakoigakerora UGEL ontimakera aka Megantoni. Maika intaga tsonkatapaaka oka nokamantaigakempira koneatakogetanankitsirira aka distritoku Megantoni.